Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациеи раԥшьгарала Анатолиатәи ауниверситет ахь аԥсуа абитуриентцәа рахыԥхьаӡаларазы арзаҳалқәа рыдкылара хыркәшан. Уи мҩаԥысуан мчыбжьык иалагӡаны, 22-ҩык ақәыԥшцәа арзаҳалқәа аарышьҭит, урҭ лассы аԥышәарақәа ирхысраны иҟоуп. Иреиӷьхо быжьҩык аҵараиурҭа иахыԥхьаӡалахоит. Аԥышәарақәа мҩаԥысуеит ҩ-етапкны. Иаарласны имҩаԥысуеит аԥышәара. Ҳара ҳусқәа ихаҳшеит ҩ-етапкны. Актәи аетап аҟны дара рхаҭа абитуриентцәа иахысуеит аԥышәарақәа. Ф-маҭәарк ыҟоуп, уи раԥхьа инаргыланы аԥсшәа, анаҩс аҭоурых, агеографиа, аматематика, алогика, иара убасгьы атәым бызшәа, англыз бызшәа. Аԥышәарақәа мҩаԥысуеит тест ҳасабла, дара 15 зҵаара рыла ишьақәгылоуп. Анаҩс убра иалкаахаз аиҿцәажәара ҳасабла аҩбатәи аетап ахь иааҳаԥхьоит. Нас Анатолиатәи ауниверситет ҳара иҳарҭаз аҭыԥқәа рахь иҭаҳҵоит. Ара аԥышәарақәа инархыслак ашьҭахь дара уажәшьҭа аԥышәарада уи аҵараиурҭа аҟны иаразнак ихыԥхьаӡалахоит. Анатолиатәи ауниверситет Ҭырқәтәыла ижәытәӡатәиу иреиҳау аҵараиурҭақәа иреиуоуп. Уи еиҿкаан 1958 шықәсазы, анаҩс ԥшь-институтк еидкыланы ҿыц иаартын 1982 шықәсазы. Аҵараиурҭаҿ иҟоуп 17 факультетк, азыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит аҟазара, аинџьнырра, аекономика уҳәа еиуеиԥшым азанааҭқәа рыла. Иазгәаҭатәуп, Аԥсны қәҿиарала аԥышәарақәа рыҭира анаҩс аҵареи анхареи анаҩстәи аныхтәқәеи астудентцәа рхахьы ишырго. Анатолиатәи ауниверситет ыҟоуп ақалақь Ескишехир аҟны. Уи адунеи аҟны астудентцәа рхыԥхьаӡарала аԥшьбатәи аҭыԥ ааннакылоит. Крызҵазкуа аҵараиурҭоуп убри аҟнытә. Ҳара Аԥснынтәи абитуриентцәа алшара раҳҭеит ас еиԥш иҟоу аҵараиурҭахь рхыԥхьаӡалара. Ҳрылацәажәозар, дара абитуриентцәа рхаҭа алшара рымоуп дара иахьырҭаху иарбан занааҭ алхны, уи аҵараиурҭахь аҭалара. Анатолиатәи аҵараиурҭа адагьы ҳара аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоит егьырҭ аҵараиурҭақәеи ҳареи, Ҭырқәтәыла иҟоу, уи ақалақь Измит аҟны иҟоуп, Коџьаели ауниверситет. Убарҭ аҵараиурҭақәа рахь рхыԥхьаӡалара абитуриентцәа Аԥснынтәи. Иахьатәи аамҭазы аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы иаԥшьнагаз апроектқәа иреиуоуп онлайн акурсқәа рыла ҳџьынџьуаа аԥсуа бызшәа дырҵара. Абасала, адунеи еиуеиԥшым аҿацәқәа рҿы инхо аԥсуаа иахьыҟазаалакгьы рхатәы бызшәа рҵар рылшоит. Алекциақәа мҩаԥыслоит мчыбжьык ахь хынтә, ҩ-бызшәак рыла, аурыси аҭырқәшәеи. Имҩаԥыргоит аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа Сариа Ҳашыгԥҳаи Инал Хәытабеи. Асҭанда Оҭарԥҳа, Степан Мартиросиан, Амш ахҭыс.